Azul fell-awent, azul fell-awen. Tussant kra n tseggiwin n tmazirt s tẓuri n nqert neɣ d aẓref. Taysi-ad nna yemmalan tamɣuri n usenflul amaziɣ. Ass-a ad nsawel f tejnwit. Ad fell-as nawi imik n tifawin, nẓer manik s tuskar d watig-ns ɣ tudert n umaziɣ. Ha-yaɣ did-un ɣ usays n Imanaren. Taẓerẓit-ad nettannay tga tamatart n tesga n Unzi. Yat seɣ tseggiwin n tama n Teznit ittussan s tẓuri n uẓref neɣ d nqert. Tamazirt-ad ɣ llan inaẓuren ikkusan taysi-ad seɣ imezwura. Ar aɣ-akkan anawen ggutn n usenflul iɣudan. Ar ẓlayn s ixfawen-nsen bac ad aɣ-ssufɣen tayafut ẓiln, ɣ tga lkemmit neɣ d ajenwi neɣ d tazzit. Yan ɣ inaẓuren-ad lemɛellem Brahim Lɛarf nna yurmen asays-ad iseggasen ggutnin aylliɣ-t akk iḥsa. Nqers sdrus. Tla gis azma, nqers sdrus. Nqers ar nssaɣ ɣir xta lli irẓan. Xta lli irẓan nttawi. Ar trẓan, nɛawd ar tent-ndewwab. Tent-ndewwab, ar tent-ngga d lmakina, ar tga tawriqt. Ar tga tawriqt, tduz xta. Nsker gis sslek. Zuzwa. Acku nqers sbḍa. Tla ṭṭabɛa 800, tla 1000. Asgas iwalf nkkni ar nxdam 1000 min 800. Illa gis imik n nnḥas. Gis 2 lgram. 10 lgram, illa gis 2 lgram. 1000 ntta sga lli ixelṣen. Sga nqers ixelṣen. Ur sul gis illi walu n nnḥas. Seɣ usenflul nna s ttussan inaẓuren n nqert, takemmit neɣ tajenwit tameɣrabit. Ar tt-lssan iɛerrimen d irgazen ɣ izmaz n imenɣan d ufra d tumert. Iwi-yaɣ umuddu-nneɣ s tgemmi n lemɛellem Muḥemmed Baqella, bac ad dar-s nawi kra n tifawin f tejnwit neɣ d lkemmit tamaziɣt. يلا. بسم الله. السلام عليكم. أهلا، مساكين. بخير، عسلاك، بخير. صحة لاباس؟ Bixir, ɛla xir. Tazzit. Awwal xir, kiyyi sa ɣ nsulu ila xir, tazzit lḥal? Tazzit lemliḥ aya. Lferḥa lli tazzit, walakin aya, cnu hiya? Gis gzima. Gis tiza. Bismillah, a si. Ad tt-lsiɣ, tucka-d, telsit baɛd lxir, la? Iwa, tusit sers, tucka-d ukan. Yah, nttat ayna. Ixṣṣa-tt ɣir ujellabi. Ixṣṣa-tt ujellabi, ixṣṣa-k kigan d leḥwayj tt-ixṣṣan. Xtta zriɣ-tt teṭṭaf sin udmawn. Yah, sin udmawn, tga taqdimt, xtta zi gan cnu, taqdimt, dar-s 150 ɛam, 160 ɛam, ur sul llin wala, ur sul llin ḥetta lemɛellmin. Ɣi-d igan nqert. Ɣi-d igan nqert, yah. Xtta d igan nqert, ɣi-d igan nnḥas aṣefri. Is kullu tssent mayad? Yah. Ism n mayad? Lxir, ɣwad ɣi-d ar as-nttini ljwa, hati, ha tazzit. Xtta ɣ tella tazzit. Yah, xtta tga tazzit. Ɣi-d iga afus n tazzit. Ɣi-d ar as-ttinin lxatma, had lxatma dar iga afus. Ɣwad ɣi iga lxatem. Yah, ɣwad iga lxatem bu jaja. Imma ɣwad? Ɣwad iga afus. Ɣi-d ar as-ttinin tagurt lli yumẓen tazzit. Yah. Illa daɣ lxatma lli ɣi-d lli ɣ tekcem tazzit. Iga daɣ lxatma, ḥetta nttat. Llant zaruwan manik igan. Ɣwad ɣi iga Yah, hati, iga bac tazzit truḥ, terjeɛ, ṭṭriq. Hakkak, ɣikan. Imma ɣwid? Xtid ar as-nttini tifassin n ujenwi, xtid tga talxurṣt. Zriɣ xtid, tifassin a? Hati. Xtid tifassin aya xtid. Xtid ar as-nttini talxurṣt, xti d xta. Ɣwad iga asali. Wanna asali. Hakka asali, yah, ar as-ttinin asali. Imma xtid mami rwan d txeṭṭiḍ. Xtid tgan, ar as-nttini tagusin lli yumẓen xti d xta, bac lli igan. Imma ɣwid? Xtid ar as-ttinin tamhmazt. Tamhmazt, ɣinna xtad wala xtad? Xtad ɣi tella yat ɣi-d, d yat ɣi-d. Yah, yat ɣi-d. Xtta tga tagurt n izdar. Xtta lli nit iqqnen ɣir ljeɛba lli ɣ tella tazzit. Xtta tga tagurt lli iɣwin tazzit. Tazzit-ad ur tga tin nqert? Uhu, lhend a tga. Lhend a s tuskar. D lhend. Yah. Acku zriɣ-tt gis, ɣi-d iga ɣika. Ɣi-d iga ɣika. La, ṭabɛan. Nsker-as ɛla ḥsab ɣir xtad, ɣikli nttini nkkni. Ar nttini ɣi-d ar ittyagas bab-nns, ɣi-d ar ittmtat. Hiya lɛibara, yah, lɛibara. Ɣir ɣikli ttinin ɣir iqdimn, ɣi-d. Unckadi ɣir win tiqas. Tiqas, iɣ ilkm ɣid-hen. Win lmut. Win lmut. Ma iɣ ilkm ɣid, idda. Ɣir lmut, ssaɛa idda. Haka Rebbi ɣir lmut. Ɣilad xtad mani ɣ a ttṣewwaben? A ttṣewwaben xtad, a ttṣewwaben ɣ lmakan ar as ttinin Agzim. Iktin ddu Askawen. A ttṣewwaben, ar as ttinin ɣ Imugni, ḥtta ntta ar as ttinin Muḥ Buwazir, Muḥemmed Buwazir. Meck a ra gis ikk bac a st iṣewweb xtad ɣila? Iwa xtad ar gis tkkan imalass. 8 iyyam, 7 iyyam, ksit kan lmɛellem ɣiyat a st iṣewweb. Ma ɣ a t-tlessam kunni? Nkni da t nlessa ɣ lfrḥ. Bnadem ira iffeɣ, iga waḥdat. Bkri tssent ssaɛa lli tsella ḥmd. D uḥwac, d lfrḥ. Waxxa imun gis ɣik ula ɣik. Imma ɣwad ma ɣ a ttṣewwab n ɣwa? Wa za ttṣewwab, llan win lḥrir, llan win ṣṣabra. Ɣwad ɣila ma iga? Ɣwad iga lḥrir. Lḥrir ay d ɣila ṣṣfa. Ya. Ci qdim ay. Ar as tggan yan aḍar ittamẓer. Xtan ar as ttinin lḥmala. Lḥmala bac tazzit ad ur tḍer. Ɣzar uḥwac iɣ heddren medden. Iɣ iḥwac umheddr ar inṭer. Ad ur tekkis. Ar tffeɣ tazzit, iɣ tffeɣ tazzit ar txtan d ujenwi, ɣan a f as tggan lḥmala yan ar st teqqay. Xtad ɣila kiyi tga tinnk neɣd fln ak tt ayt dark? La, ljdud, taqdimt ay. Kusit. Ukan. Amma maxsus ufis ursul lin ursul lin dizxsi ula ma tnsul iskan. Tus kan sxsi lin qurs ɛadiya ɣir lli. Ɣ tuẓẓumt n Tznit, tiɣremt n nqert, ɣ izray lmɛellem Ɛmer Lbyaḍ tugt n uzmz ɣ usram n tjenwit. Tawuri-ad nna ilmd sɣ mẓẓiy dar babas. Tawuri n nqert tga turmit d tmyurt tgula ukkus. Mac dɣi ikcem lmɛellem Ɛmer Lbyaḍ s umaḍal n willi issaɣadnin taẓuri-ad n ufus. Ar itgga tijenway s wanaw ggutnin. Bac ad iẓil ujenwi inqec, iqqan d afus n unaẓur nna ra t iṣayu. Nekni nlla ɣ tama n Si Ɛmer. Hatin ar itnaqqac, ra t nseqsa tawuri-ad lli tskart, ma mi trwa nɣd ma tga. Ɣir tawuri-ad insalat n nnqc, ar nttamẓ ajenwi iga sa, iga ka simple, iga gis nskar zzwaq. Ɣir gis muqqut ɣir zzwaq ad iga zund lwrda. Gis tita, zun ajji ɣir tnqqac f ujenwi. Kaygat ajenwi ila yan nnqc. Ya, wa ɣila tga win lwrd kulci. Gis tnqqac lwrd ar kul ikmml. Ida gis nnqc ad itgga zund lwiwan, wala kra n zzwaq, kra iga zund lɛruc. Mecku ussan a ra gis tkkt? Wa ɣila nnqac zund lwrd, gis ntkka 4 iyyam, 5 iyyam, ar ssimana. Ira lxaṭr. Ya. Ɣwad bac ikmml ma t sul ixṣṣan? Wad ixṣṣa t sul a kul inqc, iṭṭf ma afus-ns, iṭṭf tazzit. Iṭṭf akccuḍ lli tin ɣ tuẓẓumt, ittamẓn tazzit, ad ursawan. Ṣafi, inqi lma. D akccuḍ a dari akit tksim. Wad ad ntksim, wad iga ar zund tin tis ntkmmal lxdmt. Bac a gis ntmkkan ajenwi. Bac istgt ay lli tin. Ya, akccuḍ gaz lwa ɣila zund ajenwi. Zund wad. Ya. As ntgga akccuḍ tuẓẓumt-a. Titar as ttinin, titar. Ya, f tazzit. As ntzayad wad, tcriba as ttinin. D taj lkumit. Tawuri ɣila mani ɣ tt tlmt, is tt tɣrit ɣ lmdrasa neɣ mani? Ur, lxir ntɛllm-t aban ɛan jedd. Lliḥ nmẓẓiy nftu s tḥanut d lwalid, Allah yarḥmu. Asen ntɛllam lxir ɣas iẓri. Lweqt lli ḥ nqabl lxedmt ɣir lweqt lli ɛndi 14 ɛam, nebda nettɛellam imik s imik. Tugant trzutin f tẓuri n tjenway kecment ula ɣ ilmudn n wammas n ussilɣ. Iga ujenwi n kraḍ lanwaɛ ḥ wammas lxedmt-ns, acku ar nttafa ajenwi n wanaw n nqurt ɣ Tiznit lli nẓra ḥ wammas n nqurt iga walli istuhman bahra. Ar gis nẓrra walli ittunqacn s nnqc acnani, illa gis walli ittunqacn s nnqc n twarg, illa gis walli ittunqacn s nnqc n Trudant d nnawaḥi-ns. Ukan kraḍ wanawn ad nẓra ɛla lmustawa lwaṭani, ar tn nttafa gan yat lqima muḍafa i nqurt, slawan akk ɣ wammas n zzaxrafa ula nnqca lli ittuskarn ḥ iggi n nqurt, ḥ ujenwi. Ajenwi ad, ad t igan s tuẓẓumt ma yad kullu, iga yat ddalala gr lɛunsur rrujuli d tmɣart. Lli iɣ nra ad nssimɣur tamɣart, ar as iyaɣ, ar as iskar, matalan, tiẓrẓay, ar as iskar ddbalj, ar as iskar lxwatm, ar as iskar lḥalaqat. Argaz, nufa-t-in ar as skaren isiyaɣn ajenwi. Ar t-id nttafa ɣ ass n tmeɣra, ar t-id nttafa ɣ wammas n ddrst d uḥwac, ar t-id nttafa matalan ɣ wammas n lɣaba. Lqima lli ittukfan i ujnwi, slawan akk mas d iga ya watig, iṭṭaf ya watig bahra meqqurn, dars snat ddalalat. Ddalala tamzwarut bi annahu iga lmawrut nwrt-id ɣ lajdad-nneɣ, iṭṭaf aɣ-ilad ajnwi dars 100 ɛam, 200 ɛam, 300 ɛam. Iṭṭaf ukan sul atig ann, ar itḥafaḍ ar ɣ yakka, yaɛni, tugga f willi zrinin. Iga daḥ ya wanaw lli ur iẓḍar ḥtta yan a inna bi annahu ad ifqed ttiqa lli-s ula ifqed lmisdaqiyya-ns. Lli ɛlac? Li annahu ar t sul ntwḍḍaf nekkni ɣ wammas n wass n tmeɣra, ar t ntwḍḍaf ɣ wammas n tẓuri n ddrest d uḥwac, ar t ntwḍḍaf ḥtta ɣ wammas n tzyin n rriwaq, matalan, n ḍḍyafa. Tisutin a zrinin nẓḍar a nnna bi annahu lmdrasa lli ɣ a tɛllamn iɛrrimn iga tt taḥanut n nqrt. Ɣilad tẓḍar, yaɛni, lwid middn walanin ad skren yat lmdrasa, la formation, lmdrasa n tkwin lli ɣ a ẓrran iɛrrimn iguya-nsn, slawan akk lli ɣ a d ssmunn lɛadad n tugga yaḍnin lli d yanin tin lqiyasat ula tin lɛbarat, illa gis, yaɛni, taɣawsa iɣ ra st tskrt, tskrt ɛla lbuɛd lwaṭani ula lbuɛd ddawli, li annahu ɣilad linfitaḥ. Ukan ar nstaqbal iɛrrimn ad lli d ttackanin, slawan akk gan tisggiwin n Tznit, lli ḥ ttussan Tznit n nqrt, ar tlmadn, yaɛni, ar tḥawaln ma amkan bac ad smun ma igan tiɣri d ma igan ttṭbiqi, ɣ wammas n, yaɛni, usggiw ad n nqrt, ula, yaɛni, la formation ar tgga, yaɛni, sanatayn lli ttajjan afgan a sul iṭṭalɛ f lɛadad n tɣawsiwin lli ganin tin tkwin bi maɛna lkalima. Tekcem tjenwit tamaziɣt tameɣrabit ɣ umaḍal n usenflul n ufgan amaziɣ. Izli-as atig meqqurn ɣ umezruy d tullisin d tmedyazin, ay nn f ukan sul tla atig d uddur meqqurn. Nlkm aneggaru n usayes n Imanarn, ar tiklt yaḍnin a ra daɣ nmiqqir nsawel f tmatart yaḍnin sɣ tmitar n taysi tamaziɣt. Tanmmirt.